Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanoruup siulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Air Greenlandi soraarsitsisorpoq. Taakkunani nunatta kujataani najugallit amerlanerpaat ukiup naanerani soraarsitaapput. Kikkut sumilu najugallit soraarsitaanersut avammut maanna nalunaarutigineqarpoq. Narsarsuaq eqqugaanerpaassaaq. Tassani Air Greenlandimi sulisut qulit soraarsitaassallutik. Qaqortumi arfinillit, Narsami pingasut, Nanortalimmi marluk, Nuummilu sulisut toqqaannartumik kujataanut sullissisut arfineq-pingasut soraarsitaassapput ukiup naanerani atorfimminit soraassallutik. Stationini sulisut eqqugaaffinni tamani taakkua ajoraluartumik oqarnittut soraarsitaassapput. Trafikkimi sulisut ukua uuttortaavinni ilassisartakkagut kuffertigut tunniukkaangatsigit, taava aamma usilersuisut timmisartuni kuffertitsinnik tigoraallutillu usilersuisut. Taavalu taassuma saniatigut mekanikerit pilotillu. Narsarsuarmi Air Greenlandimi sulisut qulit soraarsinneqarnissaat Narsarsuarmi nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanniit toqqissisimanartinneqanngilaq. Narsarsuummi siunissaa sivitsortumik ilisimaneqanngilaq. Unalu inunnik qulinik soraarsitsinissaq suli toqqissisimajunnaartitsinerulluni. Narsarsuaq inunnit 130 missaanik najorneqarpoq, Kujataanilu isaarissatut atorneqarluni. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiortaamiit atuutilerpat Kujataani sumiiffinni eqqorneqarnerpaassaaq. Inuimmi qulit Air Greenlandimi sulisut ukiup naanerani soraarsinneqarput. Akuerineqarsinnaanngikkaluarpoq manngertitaaginnarluni taamatut maannakkut pisut ingerlanneqarneri. Nassuiaasoqassanerani erseqqissumik qanorpiaq siunissaq ingerlanniarneqarnersoq. Qaqortumi mittarfiliortoqassappat Narsarsuarmi innuttaasut siunissartik pillugit paasisaqarusullutik Naalakkersuisunut noqqaassuteqarnerat Qanoruumi sammereerparput. Una inunnik qulinik soraarsitsineq suli toqqissisimannginnerulersitsiinnartoq nunaqarfimmi aqutsisut siulittaasuanniit oqaatigineqarpoq. Taamaasilluni aammaarluni piumasarineqarpoq Narsarsuup siunissaa pillugu nassuiaasoqartariaqartoq. Inooqataarujoorneq toqqissisimananngilaq nunammat ingerlatsiniartuulluni aamma innuttaasuulluni. Sumiluunniit aamma taamaattarput. Taamaattumik pissutsit paasisariaqalivipparput. Ersarissumik nassuiaanneqarluta. Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa Simon Simonsen tamassa. Narsarsuarmi innuttaasut ernumapput tupinnanngitsumik aammalu paasereerparput ernumasut taakkua kisimiinngitsut, Kommune Kujallermi innuttaasut amerlanerpaartaat ernumapput. Sunarpiaruna ernumassutigisoq? Tassa soorunami maannamut killiffik imaappoq. Tamatta ilisimarpianngilarput ukiortaaminngaanniit inissisimalernissarput qanoq angallanneq eqqarsaatigalugu sullinneqarnissaq tassani maannamut killiffia ajoraluartumik tassa sattallutalusooq tassa maannakkut ingerlaffigivarput, taamaammat piumasarinikuuarput angallannermut naalakkersuisup ersarissumik nassuiaateqarnissaa aamma kujataanukarluni nassuiaateqartariaqarnera, taamaalilluta neriuutigigatsigit paasitinneqassalluta ersarissumik angallanneq qanoq isikkulik aammalu sullinneqarneq qanoq isikkulik, minnerunngitsumillu maannamut killiffigisamiit qanoq allaanerutigisumik sullinneqarnissarput paaserusupparput. Tassami paaserusunnassaaq, kisianni kommuni namminerpiaq qanoq iliuuseqarsinnaava matumani? Tassa soorunami kommunitut nammineq killilerujorujussuuvoq iliuuserisinnaasarput. Tassami oqaatigereerikkatsitut aamma saqqummertareersutut tassa uagut kommunimi annertunerusumik minnerusumilluunniit akuutinneqarnikuunngilagut uuma suliap ingerlanneqarnerani. Taamaammat aammalu naatsorsuutiginngilarput piffissami aggersumi annerusumik peqataatinneqarnissarput. Taamatut isikkoqarallartillugu. Killeqartorujussuuvoq kisianni soorunami. Una tassami Siumut, ukua naalakkersuisooqatigiit tassa partiit Siumut, Demokraatit Atassullu. Kisianni partiit uannut nukittunerungaarluni. Taamatut kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi nutarterivoq. Ilissilu partiiqatigaarsi. Arlaatigut sunniiniarsinnaasimannginnerlusi. Tassa soorunami taanna maannakkut anguniarsarivarput, aamma neriuutigivarput. Oqaloqatigiinnerit maannakkut Inatsisartuni ilaasortarisagut, naalakkersuisorisagullu peqatigalugit ingerlatissagipput, aamma aaqqiissutaasinnaasut piffissaagallartillugu maannakkut aaqqissinnaajumaassagipput. Taannalu aallaavigalugu innuttaasunit sullissineq allannguutaavallaanngitsoq, immaqalu aamma annaasaqaataavallaanngitsoq angusaqarfigisinnaajumaassallugu. Isumaqatiginninniarnissami qangaaniilli ilissi peqataasinnaasimannginnassi. Tassa kissaatigisarnikuuarput siornatigutulli aamma sullissinissami isumaqatigiissut siuliini suliarineqarmatali Naalakkersuisunut kommunininngaanniit arlaleriarluta apuuttarnikuuarput. Uagut kommunini taamatut sullissinissamut isumaqatiginninniarnerni akuusariaqartugut, aammalu ajornanngippat siunissami taakkuusariaqaraluartugut tigusisussat aammalu ingerlatsisariaqartut. Tassami uagut qanimut sullittaraagut innuttaasut aammalu inuussutissarsiortut allallu ilisimaarilluarlugit. Taamaammat qularutiginngikkaluarpara kommunit nammineerluta isumaqatiginninniarnitsinni tassani pitsaanerusumik immaqa angusaqarsinnaagaluartugut, aammalu Naalakkersuisut immaqa taamatut inissisimanera Naalakkersuisup killinneqarsimassanngikkaluarpoq. Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaa borgmesteriugallartoq Simon Simonsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.